Azul inelmaden-inu, darun ɣass-ad iga asimwas 17 ibrir 2020. Darneɣ yat temsirt tamaynut, isem-nnes asenẓi. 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 Anti asenẓi, mac nit ittyara ɣ udlis-nnes asenzi. Asenẓi. Ma igan asenẓi? Iga-t ad sawalɣ f kra n tɣawsa, iniɣ inẓaten lli dar-i illan, max ar ttiriɣ, max ur ttiriɣ, ma rad yili iɣ skreɣ kra n tɣawsa, ad kullu iniɣ inẓaten-inu, sefruɣ i midden ma d taɣawsa-yan is d-iqqan ad tuskir. Zud nekki, ar ttiriɣ, da ttiriɣ, ad illa ɣi, da ttiriɣ kigan, iga tsemar bahra ttiriɣ, neɣ d ttexseɣ aṭas, iga tazgant. Teswilid-asen macca, neɣ d mac, kunni ar ttinim walakin, mac, macca ara inna, acku ma xdaɣ, acku ɣika, acku ɣika, neɣ d minzi. Acku iga-t nit sul minzi, iga-t iddeɣ. Minzi, acku, iddeɣ yan ad gan. Zud iɣ nefka ɣi amedya: nekk bahra ttiriɣ ad dduɣ s tmazirt-inu, macca ur as ufiɣ ɣila, acku illa fell-aɣ ad nqama ɣ tgemma-nneɣ. Fad ad ur tigut tmaḍunt-ad n kuruna. Hayan amedya. Mac teẓḍarm ad teskrem imedyaten yaḍnin, a gisen tesmersem tizuɣayat yaḍnin, zud minzi, d ttexseɣ aṭas. Ad neddu s tewlaft tis snat. Tawlaft tis snat, zud nit ɣikan. Nekk da ttiriɣ ad tmudduɣ s udrar acku. Abda titam amsawaḍ-ad ar isawal f umuddu, amuddu. Nekk da ttiriɣ ad tmudduɣ s udrar acku. Acku mit? Acku i tsadart, acku mit ar tteddu s udrar, macca ma tt-ur yujjin ad sers teddu? Amma tafruxt nettat, ma tenna? Tatart tenna ar ttexseɣ, xta tenna: Da t nec ttexseɣ ad mudduɣ ɣer iɣerman imeqqranen. Iɣerman imeqqranen zund Ḍḍalbiḍa, zund Ṛṛbaṭ. Xwin a igan iɣerman imeqqranen. Ur igi tamazirt zund afrux-lli. Nettat iɣerman imeqqranen, minzi, minzi iga-t acku, max tḥemmel ad teddu s iɣerman imeqqranen, tḥemmel ad tmuddu s iɣerman imeqqranen. Ɣika ad iga umsawal nna ra fell-as nsawel, kraygat yan ra isawel f aylli ira ad sers imuddu, yini acku d mac, ma t-ur yujjin, d ma rad isker afad ad. Darun nit sul ɣ dders n teɣri, rad gis teɣrim Imuzzar n Uẓuḍ, Imuzzar n Uẓuḍ, lla gis Imuzzar n Uẓuḍ, tasna 110, 110, kda ixeṣṣan ad t teɣrim. Ad terẓem adlis-nwen, teɣrem 110, Imuzzar n Uẓuḍ, ra wen gis kra n iseqsiten.